کاکے واحد بخش آکھے، میکوں 2 کلو چینی گھدی آ۔ میں ڳیاں دکان تے، انہاں میکوں کھنڈ پا ݙتی۔ میں آکھیا بابا میکوں نہ ہووے، پیسے ولا ݙیو، میں ویندا پیاں۔ میں واپس ول آیاں۔ میں اوکوں آکھیا اوندے کنے کائنا ہئی، لہٰذا ہݨ توں آپ گھن آ جتھوں گھن آویں۔ اے پراݨے دور دی ڳالھ ہے، چھوٹے ویلے دی ڳالھ ہے، جیلے اصلوں چھوٹے ہاسے۔ اے پتہ کائنا ہوندا چینی تے کھنڈ ہکا شئے ہے۔ ساݙا گھر ہوندا ہا خان ڳڑھ کھوکھریں اچ، تے ساݙے فرنٹ تے دکان ہوندی ہئی، ہوٹل ہا۔ کاکا واحد بخش درکھاݨ ہا، او اپݨا ہوٹل لئی پیا ہا۔ تے 10، 11 دا ٹائم ہوسی، میں ایویں ٻاہروں نکھتم تے او اپݨا چھنڈک پھوک کیتی پیا، ٻوہاری شوہاری۔ میکوں آکھیس یار، اے ونڄ دکان توں نا 2 کلو چینی گھدی آ۔ ساݙے گھر نال تھوڑا جیہاں کہ فاصلے تے ہک دکان ہئی، چاچا بشیر درکھاݨ دی، چاچا خمینی اوکوں سݙیندے ہن، اوندی دکان ہئی۔ میں ڳیاں، چاچا بشیر کھڑا ہئی۔ میں آکھیا سئیں 2 کلو چینی ݙے ݙیو۔ اوں پیسے میکوں آکھیا، میں پیسے ݙے ݙتے۔ اوں شاپر چاتا، ٻوری کھولیس، 2 کلو چینی تول کے تے سامݨے رکھ ݙتس۔ میں جو ݙٹھا اے تاں کھنڈ ہے۔ میں پریشان، میکوں آکھیا سی چینی گھن آ، اے میکوں کھنڈ ݙیندا پئے۔ میں فوراً کلٹی ماری۔ میں آکھیا نہ نہ، اے نہ ہووے، میں بھل ڳیاں۔ اوں آکھیا کیا ہووے؟ میں آکھیا ہݨ میں بھل ڳیاں، میں وینداں پچھ آناں ولا۔ اوں آکھیا چلو پچھ آ۔ میں آکھیا نہ، میکوں پیسے ولا ݙے، میں اوکوں ونڄ ݙینداں، ولا او آپ گھن ویسی۔ اوں آکھیا ٹھیک ہے۔ اوں میکوں پیسے ݙتے، میں ڳیاں، کاکے واحد بخش کوں ݙتے، میں، اے گھن۔ اوں آکھیا کیا ہے؟ میں آکھیا اوندے کنے چینی کائنی۔ اوں آکھیا یار ہئی تاں سہی، اچھا توں آپ کھڑ، میں آپ پتہ کر آواں۔ میں اوندے ہوٹل تے کھڑ تھیاں، او ڳئے دکان تے، گھن کے ول آئے۔ میکوں آکھیا ادا بھولواں، اے نی، توں کیوں نہ گھن آئے؟ میں آکھیا اے تاں کھنڈ ہے۔ او کھلݨ پئے ڳئے، اوں آکھیا ہیکوں چینی آہدن۔ اساں او ٻال ہاسے، ہݨ سمجھ گھنو اساں کتنا بھولے ہاسے، ساکوں چینی تے کھنڈ دا ہی پتہ کائناں ہئی۔ لیکن ساݙے ہمسائے اچھے ہن، اچھا برتاؤ کریندے ہن، اچھا کجھ سکھݨ کوں ملے۔ او ڳالھے بھولے ٻال جنہاں کوں کھنڈ تے چینی دے فرق دا پتہ نہ چلدا ہئی، اڄ اساں لیپ ٹاپ استعمال کریندے ہیں۔ اڄ اساں ترے ترے انسٹیٹیوٹ چلیندے ہیں، موبائل تے کم کریندے ہیں، لیپ ٹاپ تے کم کریندے ہیں۔ پاکستانی روپیز اچ کم نسے کریندے، ڈالر اچ کم کریندے ہیں، ریال اچ کم کریندے ہیں۔ وقت وقت دی ڳالھ ہے۔ لیکن ایں ٹائم تساں جیڑھی ایج اچ وے، جیڑھی عمر اچ وے، جیڑھی سٹیج تے وے، تہاݙے نال ٻال ہوسن، غریب غربا ہی ہوسن، امیریں دے ٻال ہی ہوسن، مولویاں دے ٻال ہی ہوسن، کاشتکاریں کسان بھراواں دے ٻال ہی ہوسن، سارے ہوسن۔ کہیں کوں کم تر نہیں سمجھݨا۔ اڄ تہاݙے سامݨے ڳالھا بھولا ٻال کھڑے، اے موبائل دے اتے فر فر ڳالھیں کریندا کھڑے، اوں دور دا ڳالھا بھولا ٻال ہے۔ اڄ جیڑھے ٻال کوں تساں کم تر سمجھسو، اللہ ڄاݨدے اللہ پاک نے اوندے واسطے کیڑھا مقام لکھیا ہے، او کل کوں کیڑھی پوزیشن تے ٻیٹھا ہوسی۔ اڄ تساں اوندے نال ݙو ٻول پیار دے الویسو، اچھی نصیحت کریسو، اچھیاں ڳالھیں کریسو، او کل کوں جیلے اچھی سٹیج تے ویسی، تہاکوں اچھے لفظاں اچ یاد کریسی۔ اگر اڄ تساں اوکوں آپت دے لڑائیں دی وجہ کنے، ہمسائے گیریں دی وجہ کنے، ٻالیں نال نفرت کریسو، بغض رکھیسو، حسد کریسو، او کل کوں جیڑھے مقام تے ویسی، او تہاݙی بالکل قدر کائنا کریسی۔ کیوں؟ کیونکہ اوندے دل و دماغ اچ تساں اپݨا ہک کراس مار چکے ہوے کہ تساں اوندے واسطے صحیح کینویں، جیڑھے لحاظ نال وی تساں صحیح کینویں۔ او نہ تہاݙی قدر کریسی، نہ تہاکوں ویلیو ݙیسی۔ اور ولا وی تہاݙی ایہا ڳالھ ہوسی، اڄ کل دے نوجوان خراب ہن، بزرگیں دی قدر ہی نہیں کریندے۔ اوں بزرگ کوں سوچݨا چاہیدا ہے، او اپݨی جوانی اچ کیا کر کے آئے ٻالیں نال، کہ اڄ اوکوں اے ڳالھیں سݨݨیاں پن۔ ہݨ اڄ اساں سݨدے ہیں نا، یار اڄ کل دے نوجوان خراب ہن، ڳالھیں نہیں سݨدے۔ اڄ وی ایسے بزرگ موجود ہن جنہاں کوں ٻال پیریں تے ہتھ رکھ کے ملدے ہن، یا وݙے وݙے افسر ہن، انہاں کوں پیریں تے ہتھ رکھ کے ملدے ہن۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں ٻالیں کوں بچپن اچ جیڑھا پیار مخلصی ݙتی ہے، او ٻالیں دے دل و دماغ اچ ہک اچھا امیج بݨیا کھڑے۔ انہیں جݙݨ ہی ملݨے، او چاہے نائی ہے، پیرھائیں ہے، کمبھار ہے، درکھاݨ ہے، موچی ہے، کھوکھر ہے، بھٹہ ہے، سردار ہے، کوئی وی ہے۔ اوں جیلے اوکوں ملݨے، اوں بلا تفریق آکھݨے، چاچا سئیں، پیریں تے ہتھ، سلام تھی ڳیا۔ محبت نال ملݨے۔ اگر کوئی خندکیل ہے، کوئی خار کریندا ہے، تے او جیلے اوکوں ݙیکھسی، او آکھسی، اے بیکار بندہ ہے، لہٰذا ایندے کنے سائیڈ تے۔ او ٻڈھا ہی ہوسی، ٹردا ویندا پیا ہوسی، او گاڑی تے خالی جو ویندا پیا ہوسی نا، اوکوں صلح نہ مریسی کہ چاچا ڄلدیں یا کائنا۔ اے چھوٹیاں چھوٹیاں ڳالھیں ہن۔ اڄ تک کیونکہ ڈیجیٹل دور ہے، اساں موبائل فون تے اتنا بزی ہیں، اے ڳالھیں، اے دور تے ساکوں بھل ڳئے۔ میں آہدا ہم اے حصہ ہی کائنی، بس کم یا موبائل، ایندے علاوہ کوئی زندگی کائنی۔ لیکن تہاݙے سامݨے ہک او ٻال کھڑے جیکوں کھنڈ تے چینی دا پتہ کائنی۔ اپݨا ݙسیسو، تہاݙے نال ہی کوئی ایجھا بچپن وچ واقعہ تھیا کہ تہاکوں پتہ نہ ہووے؟